Urhobo we rhi nobọ re ya na ruo na o. Mavọ, orua rẹ Guọnọ ọghanghanre rẹ avwanre? Nonẹ ẹdẹ ọfa e vwo yono ephẹrẹ rẹ avwanre. Nonẹ avwanre tota kpahen urhiẹ ota "Me guọnọ owẹ" vwẹ Urhobo. E je siẹ echobọ rẹ ihwo buebun ruẹ no. Ayen tanẹ, "Me vwẹ ẹguọnọ wẹn," rẹ ayen vwo roro nẹ o mudiaphiyẹ "Me guọnọ owẹ." E gbe ja fuẹrẹn totọ: me, vwo, ẹguọnọ odẹ, wẹn. Eriyin "Me vwẹ ẹguọnọ wẹn" ko mudiaphiyẹ "Ẹguọnọ wẹn rhe vwe," ro ghini mudiaphiyẹ "Wọ guọnọ ovwẹ." Yẹ ẹkẹvuọvo vwẹ "Me guọnọ owẹ," guọnọ yen iruo, ọyen iruo. Kirobo rẹ avwanre tare jovwo, eta rẹ iruo eje vwẹ Urhobo tuaphiyọ vẹ ubiota rẹ akon. Eriyin na, "Me guọnọ owẹ" kọyen gbare. Ku wọ riẹn ọnana jovwo, gbanẹ wo ghwe yono obọ na? Kpahenphiyọ kẹ avwanre. Urhobo we rhi nobọ re ya na ruo na o.